Shvngbe kaq svng pàmvrà. Deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà vgo dòng taq nø shìá mì we vnvm vchvng rìò pvlacèrì dvpvt vjú røtna we angni wa we dang svng tāshìlv́m wàí. Shì vsvng shvngbe dvpvt vjú røtna we angni deni Oktober 2 ni taq nø Bokatri wa we svmi móngdàncè taq v́l vdu we shìá mì rìò pvlacèrì svng dvda mì nø vjú røtna we angni tiqni íe. Svmi móngdàncè wa we nø shìyv̀m vsvng rì rvgaq mvdv̀mø vlíshì bǿì we mvrà rì dvpvt mvrà dvm kv́mshì we paradisu dvtv̀ng svng shì mvhøqò we rvtø̀ angmaq mvrà rì dvshérshì we shvrà tiqlòng íe. We shvrà taq vl we pvlacèrì nø muqlàng móngdàn paradisu svng gvzà ni tuq mvyǿ nø mvrøtshì we shvrà tiq shvrà gø íe. Paradisu nvng svmi móngdàn gvbà lòng nø dvciq lvpat vl we ínìgø Bokatri wa we svmi móngdàncè yalòng nø mvrà dan kv́mshì we shvrà yalòng nø lv̀ngdø̀m kàngé we angni taq nø vdv́ngvm we íe. We shvrà taq vl we pvlacèrì dvpvt vjú røt dvbvnga we, vluq vdánrì wáā we, angmaq dvpvt dvshá cà bv̀nlì rì wáā we rì kèní chutchv́ng lúnlv́m dvbvngshì shvla we íe. Yadang nvng cing nø 2 Makabi lèga taq yv́ng lúnshìe. Yuda Makabia nø shìyv̀m vsvng rì dvpvt vluq vdánrì zíshì nø Yerusalem noqngø̀m tø̀ngnø taq vjú røtna we svng yv́ng lúnshìe. Angmaq nø mvrà taq shì bǿì nø paradisu svng góng mvlú nò we ínìgø gvrayò móngdàn vrvng we bv̀nlì rì taq dvzaq dvkv́ngshì we vsvng rì í rvtnø dvciq lvpat svmi móngdàn svng gø tuqv̄m we mø̀í. Wedvhø̀ angmaq nø mvrà dvshèrò we shvrà svng dí vdùv̄me. Gvray shànshér kàru 2 Makabi mvshǿl 12 tut 46 ciq taq angmaq nø mvrà kèní chutchv́ngshìlv́m dvpvt mvrà dvm kv́mshìe wa nø yv́ng lúnshìe. Pø̀í we pèmè nv̀mchv̀ng maq gø deni Oktober 2 ni taq nø vdèò vnvm vchvng rì shìá mì we pvlacèrì dvpvt vjú røtna weí chutchv́ng we jejú lú nò nø paradisu wa we gvray ang móngdàn taq tuq lúnlv́m vjú røt dvbvngshàí wa nø dvtit tvlē we shv̀ngkà yayv́ng na ròe. Shvngbe kaq svng oqà.